Kuduzluk sayılêr infekţiya hastalıı, angısı bozêr nerva sistemasını da olay biter ölümnän. Onu kızıştırêr rabdovirusu, haberledi Komrat saalık korumak cümnä merkezin epidemiolog doktoru Elena Dülger. Источником инфекции является дикое животное, заражённое бешенством. В основном это дикие животные семейства собачьих. Это волки, лисицы, шакалы. İnfekţiyanın sızıntısı sayılêr yaban hayvannarı, angıları ulaşık kuduzluk hastalıınnan. Bölä yaban hayvannarı nicä yabanılar, tilkilär, şakallar. Kimi devletlerdä uçan sıçannar da. Ev hayvannarı, bulunup insannarın arasında, tırmalêrlar, dalêrlar, taa siirek tükürüklän ulaştırêrlar insannarı da. Посредством укуса, царапины, реже при контакте со слюной вызывают заражение бешенством у человека. Kuduzluk hastalıın orta inkubaţiya zamanı kurêr 3 aftadan 6 aftayadan. Bu baalı hayvannarın dalamasından. При заболевании бешенством у человека начинается с появлением неврологических болей по ходу нервов в месте укуса. Затем появляется, может появиться тошнота, рвота. Kuduzluk hastalıından insanda çekeder belli etmää nerva acıları, nedän sora var nasıl insan kussun ya da kuşa kalksın. Hastanın kaybeler uykusu, aalaşêr yufkalıına, sert olêr da çekeder insandan kaçmaa bir tarafa. 2 ya da 3 gündän güüdenin temperaturasının kalkınmasından sora alêr büük korku. У больного, которая характеризуется сильным беспокойством, чувством страха и неминуемой смертью. Ölüm geler, erli vakıdında aş koyulmadıysaydı. Var yavaş hem dä sert kuduz hastalıın formaları, nışannadı imäk malların korumasında Millet agentstvosunun uzmanı Andrey Kurka. Если кошки, собаки не вакцинированы против бешенства, то обязательно они в течение 14 дней могут заражаться. Taa zeedä hayvannarı ulaştırêr tilkilär, angıları raat-raat gezerlär türlü yaşamak erlerindä, nicä küülerdä, ölä dä kasabalarda. Onnar bulunêrlar barabar kedilärlän, köpeklärlän. Eerläm onnar diilsaydılar aşlı kuduzluk hastalıından, ozaman 14 günün içindä var nasıl ulaşsınnar. Hayvannar var nasıl yaklaşsınnar insana, yalasınnar onnarın ellerini, suratlarını. Hiçbir zaman diil lääzım yaklaştırmaa onnarı. İnsandan insana kuduzluk hastalıı geçmeer. Polina Barbova, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.